On bèl bonjou oubyen on bèl bonswa pou tout moun ki ka kouté an jòdi dimanch 25 aout 2023. Nou ka kontinyé lèson-la kè nou komansé yè la, sé polémik-la ki fèt a Jérizalèm. Sé tit a lèson niméwo 9 la. É an ti dimanch 25 aout la, nou kay vwè rantré-la bèl menm. Mé sa bèl osi dè sonjé kè nou tini on pasaj pou nou sa gadé adan lèspri an nou, mé wi. Mak 11, vèsé 25. É lè ou vwè kè zòt doubout ka fè on lapriyè, si zòt tini kèk biten kont on moun, mandé-y padon, pou kè Papa a zòt ki adan sé syèl-la grasyé zòt osi pou sé érè a zòt la. Konyéla, nou ka priyé. Papa, si tini on biten ki vré, sé kè ou pa fè ayen a dèmi. Ou total adan sa kè ou ka fè. Wi, é pou mèt on imaj si lèfèt kè ou total, nou pé di kè ou tini ésans pou nou, pou nou kawbiré adan lavi an nou. É gratis, é a pa nenpòt ki ésans. Sé ésans a lavi. Sa ki ésansyèl pou nou. Wi, lésansyèl, monchè. Pou nou sa ni on total énèji, o nivo èspirityèl, o nivo fizik, adan tout kalité domèn a lavi an nou, adan tout kò an nou. Dispo 24 è si 24, 7 jou si 7, é sa pa Lèspri a'w. É wi, mézanmi, si nou ka mèt an wout, sé mèt an wout anki an Jézi Kris. Wi, Papa, montré nou chimen-la. Palé ban nou adan sa kè nou kay vwè. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Pou nou konmansé lèson a jòdi-la, fò nou alé adan Mak 11, vèsé 1 a 11, é mé osi Zakari 9, vèsé 9 é 10, é vwè dè ki biten yo ka palé nou adan sé pasaj-lasa. Zakari 9, vèsé 9 a 10 ka di nou kè tifi a Siyon toujou adan lakontantman. Bat men menm, bat men menm, tifi a Jérizalèm. Mi wa'w ka vin owa'w. I sé on wa ki jis é ki gannyé laviktwa. I fwa é anlè do a on boukèt, anlè do a on ti boukèt, pitit a on fimèl boukèt. Sé cha a Éfrayim la, é sé chouval a Jérizalèm la, an ké fè yo disparèt. Sé ak-la pou fè lagè, mwen ké kasé yo. I ké bay lavwa pou lapè-la pou sé nasyon-la. É i ké pran lanmen dè on lanmè a on dòt lanmè, dèpi Éfrat la pou jouskan sé bout a latè-la. É wi, sé sa kè Zakari té ka pwofétizé, ki ka twouvé-y konyéla adan Mak 11, vèsé 1 a 11. Sé istwa Jézi ki ka antré a Jérizalèm é ka vréyé yo an komisyon. É wi, pi bèl la, i ka voyé yo chèché on piti boukèt ki maré. Kijan kè i sav kè pon moun pòò monté anlè do a boukèt-la? Sa sé Jézi. Wi, sé sa i voyé yo chèché, on boukèt, é di menné-y pou-y. É anka kè on moun ka vin mandé, ka ou ka fè la? Zòt tini ka réponn, Sényè-la, i bizwen'y, pwen final. É pon moun pé ké anpéché zòt pran'y. É monchè, kon i di, sé konsa kè sa fèt. Wi, é kon yo pozé yo kèsyon-la, sé konsa kè yo réponn osi. Sé disip-la menné boukèt-la, yo mèt lenj a yo anlè do a boukèt-la, é Jézi, ében, i monté anlè do a boukèt-la. É anlè chimen a Jézi, moun té ka jété lenj douvan a'y. Moun sé branch kè yo té ka koupé, kè yo té ka jété douvan a'y. Wi, pou ouvè tras-la ba'y. É tout moun ki té alantou, yo té ka rélé, Ozana, bénédisyon pou sila ki ka vin an non a Sényè-la. Bénédisyon pou gouvènans-la ki ka vin an non a Sényè-la, gouvènans a David, papa an nou. Ozana adan sé koté-la ki ho plasé la. É wi, sé sa kè ou té ka tann. Sé konsa kè Jézi rantré a Jérizalèm é kè i alé adan tanp-la. I gadé tout alantou a'y, sé sa kè i maké adan pawòl-la. Mé i té ja ta. Wi, i té ja two ta. Ki fè kè i sòti, i pati pou pran dirèksyon a Bétani, épi sé 12 disip-la. Adan lanmwatyé a istwa-lasa, nou tini Jézi ki ka voyé dé disip adan on vilaj tou pré pou alé chèché on boukèt, on boukèt pou kè i monté si do a'y pou antré a Jérizalèm. Mé alòs, poukisa rakontaj-lasa ka pran tan konsa? Tan konsa ka ban nou tout ti enfòmasyon si sa ki ka fèt la? Ében, tini dé répons a sa. Prèmyé-la, sa ka montré pwisans pwofétik a Jézi Kris, ki ka mèt an valè jan sa séryé rantré a-y, é ka asosyé a volonté a Bondyé. É dézyèm répons-la, sé kè réyalité a istwa-lasa, i ka fè on rélasyon épi sa ki maké adan Zakari 9, vèsé 9 é 10, ki ka palé dè wa-la ki ka rantré adan Jérizalèm, sisit si on boukèt. Sa ka fè nou sonjé rantré a Salomon a Jérizalèm, kè zòt pé li adan 1 Wa 1, vèsé 32 a 48. Sé lè ou vwè kè Adonyas i éséyé pran twòn-la, é kè David bay lòd-la kè on fwa menm yo ba Salomon kouwòn-la. Adan liv a Ellen White, Jézi Kris, ki sòti an 2018, chapit 63, paj 515, mi sa kè nou ka li. Nou ka ouvè sé giyimé-la. 5 syèk avan kè Kris fèt, pwofèt Zakari-la, i té bay lavwa si wa Izrayèl-la ki ké vini. Pwofési-la, konyéla, té kay fèt. Sila ki té pandan tèlman lontan réfizé sé lonè a wayoté-la, i té ka vin a Jérizalèm kon érityé-la ki té pwomèt la pou twòn a David. Nou ka fèmé sé giyimé-la. Monchè, konyéla, annou fè tibren jéografi, kon yo ka di. A pa lékòl kè nou yé alò, menm si sé lékòl a Jézi Kris, fò nou fè tibren jéografi. Jérizalèm ka twouvé-y adan on réjyon ki tini onlo fon, onlo koulé si ou pisimé, é ki té ka plafonné a apéprè 740 mèt. An tan a Jézi, pétèt kè lavil-la té tini antrè 40 é 50 000 moun, mé lè ou vwè Pak té rivé, popilasyon-la té ka ogmanté. É wi, sé kon sé ti lafèt-la, lè ou vwè tin lafèt alè dé ti zil, monchè, biten-la ka doublé, triplé. Sirfas a lavil-la, sété apéprè 1 kilomèt karé, ki vé di 100 èkta. É ta kolin a tanp-la té ka fè apéprè 0,15 kilomèt karé, sé 15 èkta. Tanp-la, dan tout globalité a-y, té ka dominé lavil-la. É Jézi, li, rantré pa si ovan, ka désann montangn a sé Olivyé-la, é pétèt menm kay pasé pa pòt an lò la. On pòt ki jòdijou sé masonn ki tini tout alantou a-y. On mouvman ki té fò fèt lè ou vwè-y rantré adan lavil-la. Tout moun rikonnèt sa sa vé di, aksyon senbolik a-y lasa. Lafoul-la ki té ka alé épi Jézi té ka rélé Ozana. An mo, adan sa ka i té vé di o komansman, sété ka sové konyéla. Mé ki pran on dòt sans, é sé louwanj pou Bondyé. É tan a sikré-la, tan-la kè Jézi soulinyé pandan tout rakontaj a liv a Mak, ében, tan-lasa i bout. É wi, sa fini. Konyéla, Jézi ka antré an piblik adan Jérizalèm, ka akonpli on aksyon senbolik wayal, on aksyon senbolik wayal kè tout moun konnèt. I ka antré adan tanp-la, mé pou lajouné-la, i ja ta. I ka kontanté-y dè gadé. Apré sa, i ka pati épi sé 12-la a Bétani. Sa ki fèt la la, ében, sa té pé fè kè té pé tini on gawoulé, oben sé moun-la té pé révòlté yo. Mé non, Jézi ay fè chimen a-y trankil lè cha. A tèt ti po, monchè. Sèlman sé pé ké menm biten pou lè landèmen maten la, sa ké konplètman diféran. Bon, a pa tou di tousa, mé dé kèsyon ki pozé. Lèfèt dè monté si do an boukèt, ében, sa ka fè nou sonjé sa ki modèsti. Wi, sé lidé-lasa ki ka sòti. Alò, poukisa sé on kalité ki enpòtan, pi plis pou séla ki tini lafwa an Jézi? É mi on dézyèm kèsyon ki ké bout pou lèson-lasa: a ki sé rézon-la kè nou tini la, dapré limyè a kwa-la, kè nou touvé nou, kè nou sé dé moun ki tini kè kontan? É mi nou rivé an bout a lèson-la pou jòdi dimanch-lasa, nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil. Toujou mèsi anpil. Ankò mèsi anpil. Rantré a-w la té bèl menm, mé i té osi kapital pou nou. Ankò plis pou vou, sé vré. Paskè i ka konfimé kè sa ou di ou ka fè-y, é kè ou konfyab. Wi, nou pé apiyé nou si-w. Pa tini pon zakalakatéléman adan sa kè ou fè. Pou palé èspirityèlman, nou niché babin an nou. É nou ka atann dòt ankò pou dèmen. Adan lèson-la, tit a-y sé kè on pyébwa modi é on tanp pirifyé. Mèsi anpil, Papa, pou vérité ki sòti adan pawòl-la. Mwen priyé an non a Gason a-w, sé sa menm.